Yetüopu ütam ngoh ya, tüoma yak hongkei. Henghawa ngohnangki. Nokshao nokong te ngaiye, shupu, yeshikma seat yetüopa ngohpulan, ngohyahpei yoi. Numan-o ye yahpu oklak. Meiteki sha teman-e nyulan jingne yoppu hipak yahlak. Henghawa mantüopulan numan-e mantüoh she iyange, pumeinok teman phei tangshimlan youthlan mepu, yopnok yanyang phei mo, iman yak mepu yopnok te ong ngohpulan ütam, manyap ngoh kema hatüo kih-e yahpu oklak jao she tao jaine tamnang. Kahwang ngao ja. Taowe hatüo kih-e ilak. Hüyange jamshe nyulan jingne yoppu hipak yahlak. Tüokhei me hatüo kente pei okpulan, hatüo me Reverend lan ngohnang, ordained ministers lan, retired KBBB staff, üne-o retired pastor lan ngohnang. Chingmei lam ling hatüo stage te okpulan-a winke, yokpulan-a hango aji, üne-o teman ES pao she teman lili tüo kente peilak jingne she tongnang. Hüyange teman moilan yong ha. Minute ja silent prayer. Nyulan kahtoknyu me yanne taipu. Menyu teman KBCM member nyu ja, menyih mei men hoi yan taiyangki. Teman phei jam me toiling shaoshan-e ngohpu nyulan. Üne-o yoi nyu kahtoknyu mepu yan taiye ngohnang, payong nyuyonglan teman nyupalan. Ütam-a üyin me ngohnang tüo jingne departed souls. Yoi nyu, kahtoknyu me yenang yahpu tüo taitüoh ha. Hüyange KBCM members, mewang-a hamnong nyu nyih ngohpu hüyangpoi tenyih yenangpulan-o. Hayimlan-e noksa payonge, teman-e taitüoh ha, tüo jingne. Teman phei yenangpu nyulan jingne üwangne silent prayer. Ngao yengaipe, minute ja kih-e teman-e silent heng yahlak jingne she tüo jaine tamnang. Teman khu taha. Amen. Nyulan yong ngohkei, topu kahtalan shotke. Mothers stand, remain standing. Nyulan yong ngohkei, married woman. Tenap teman pumeinok-a Asia, numante üjinghapu. Hingao pik ütam yangki, hüyangpoi moiman ne min meang shi she taipu ngohnang. KBCM me nangte kannang ke jao she pumeinok-a i shipu phei, tüopa yoppu me ompu yaphen me numante i shipu haonang, tüopa shiyong she wangdang Kahwange moimanlak. Kahwang ngaowe hüke inang. Nang nyu te i shiya, hüme nakshih Youngwanpa nang Kahwange hanghe kahmük nang te phanang, tüome nang jinlao shangshaowe ngohlak. Hatüowa yo ongpu moiman ngao, hayimlan jingne. Yong ngohpu nyulan jingne. Kahwang mepu moiman yu tamme. Shotpulan teman-o yoplak jamshe. Üneo tüome yong ngohpu ordained ministers hüyange retired pastors and pastors lan. Teman-e saki ne meange tüome yongyange iman jingne yoplak. Teman jamshe yoppu hipak ya. Hallelujah. Üjaopa, üjaopa, ütahpa, Youngwanpa Kahwang. Ütahpa hipak ümei, üyin ümei jingne, Kahwang nang te minyongpu phanang. Hangshinne, nyulan. Moiman-e tangyangki, Kahwang nang minyongpu-e. Yashan yangki Kahwang. Nange iman te, moiman-e tangpu üyin, nang ümei jingne, minyongpu phanang. Haleluya, jaopa tapa Yongwanpa Kahwang. Nange ayin chinlo ange tampu nyulan jingne minyong phapoi. Hüyange hatüo me KBCM mong me ngohpu. Tenyih hatüo khümjing me ompu nyulan, hüyange tenyih pei yokpu nyulan. Hangshinne ngohyahpe iman üsheite Kahwang yihnone yahnang, hüyange moilan te moiman-e tampha. Tenyihpu hamnong nyu nyih, pei yokpe takpu shinleng me ngohpu nyulan wangdang Kahwang nange mei tamtüoh. Tülo meiye tamshi, yange yipu püm üla, jaliye wangdang Kahwang mei püm tangtang me wongnange. Ngaiwangpu Mother's Day hipak ma püm ta mei ngohlak ne she Kahwang nang moiman tampha. Hüyange tenyih om me shupu nyulan imante ishi yahnang hüyange minyong phapu meinok-e imante yoppe khüm tamnang tao ja kih-e. O wangdang Kahwang noksa nyuyong meipu kaiye. Noksa me mongmei. Hüyange nyulan meipu kaiye taopa pumeinok me mongmei phei. Tokphei me, shishao me hüyange jamshe nyulan phei Kahwang nang shaoshanlak ngohnang she. Ünyei ne nang ngao ipu kih-e nyulan te. Ponne ya hüyange ishi-e wangshem haowe, wangdang Kahwang nangpu moiman sok tamtüoh jopnang, taolan üshei-o pa nang monge yeo. Amen. Okay. Speaker pa te hipak pha tamnang. Moilan tenap mei. Aoyin üshin tenap mepu hatüopa taitam üyong te peiteki. Moilan-e Kahwang mepu moiman ya-a yanlak jingne she yoppu me omkei-o she hatüo jaine tamnangki. Teman phei tenap ükong woipu nyu, nyanao Nyaying, KBCM Youth President, Reverend Mopa, Pastor, ordained ministerlan, üno deacon, üno church board, üno Mon town me chingnyoipu, üyi üyong, hüyange shingei manpalan, üno jat hili woipalan, aoyin üshin, tenyih hatüo kanyu ümteki. Ünyei ne she teman phei tenyih om ngohpu ünyulan, imante yilupu minyong phalak jingne she, üno Kahwang te yoppu hipak ja phalak jingne she ompu, moilan-e moiman yahyange yanlak jingne she yoppu me tankei-o shipu ngao, üno hatüo yelakpe jaine tamnang. Taitam yepha kema yokha shipu hüyangpoi taitam me phapu jingne, tenap mepu hatüo ngao ngaolak jingne she tüoki ong ngohnang. Kahwang ngao ngaolak jingne she numan teitüowe. Kahwang ngao yah peilak jingne, Kahwang ngao yah peilak jingne she nyikpu te mongmeipu hatüo jaine tamnang. Üno üphei shemei she, üno tao ngao me-a üno tenyih NBCC-e hatüo ngao me-a tamyange, ya te pon hei waolak-a wangnang ja, shipu hatüowa whole Nagaland hatüo pumeinok lili me tenyih, tenyih hatüo ngaonang. Hatüo te ngao me-a ja ngaonang. Üno hatüo ngao me-a ngaokei shi mapu kahta shemei she ngaolak ngohnang. Hüyangpoi numan üte hatüo hipak ümei phapu jingne she mongmeipu-o shipu ngao yelakpe jaine tampoi. Üno tenang teman phei Reverend Mopa, Pastor Enoch Ongwan tüo Kahwang ngao ütam ja ngaolak jingne she ongyangki. Hüyangpoi shapa pangjim me hipak ütam ja wangpeng nga mong te Executive Secretary min iyange lingkei-o shipu hatüo jonyange kemnang. Tüokhei numan-e yoppu tok te üno ünyei, yoppu me jamme üno numan-e pu cooperation hatüo jinte numan hatüo pha pha-o shipu ngao inang. Üpa üjeilan, ünyu ünyalan, sempa elan, juteih phalak ngoh kema, juteih phayange, numan-e ütang tüo pei-o, üno üto juteih yahkei-o shipu ngao numante yelakpe hatüo jaine tampoi. Mongmeipu teman phei hangke yipu jingne she hatüo mongmeipu ame yipu jingne she mongmei ngao ja numan phei hatüo ngaohu tenang. Menyih Mission Centre me nokja dedicate mengyangki, hatüowa Christ King High School nokja, hatüo Mon Theological College, hatüo me library cum reading room sheyange 20 by 20, sorry, 40 by 40 sheyange concrete wall, hatüo lingyange ütang pasa ji, okpulan numan-e lingyah, hüyangpoi teman hatüo lingpei sheyang iman hatüo ling tampu. Hatüo teman phei omnang school, hatüo iman hangne phapu shi she tong tawante, teningpu hatüo iman school-a silver jubilee ngohlak. Tüo silver jubilee ngohlak me min me iman-e hangling ha she tei ngohyange, pangjem te hatüo me angpu toinan-a ükhong jing toinan. Kahta nyu ja pa ja jing toi yeje, hüyangpoi ükhong jing toinan khei me hatüo me angpu-a jintok te jin. Konyak kahtalan ilak nyoi khei me iman hatüo kih-e donate mengpe ja shipu ngao, hatüo kih-e iyangki, iman jingne sho yelakpe yoppu me ümshi, iman school-e üno Assam Border Mission me pastor ja te iman-e sponsor ne mengyange üno yelakpe kem tainang shipu ngao jayangki, yong mongmeipu. Hatüo, iman phei inang hüyange iman phei mongmeipu üno yoppu me jamlak jingne she hatüo itamnangki. Wangpeng lep iye teman-e nyulan taitam yahnang, nyulan te yilupu, minyong phapu hatüo taitam yahnang. Tenap, ao shingpu ütam ja, hatüo me peiyange numan-e, hünghao yetüopu ütam ja ngohnok. Üno, moilan tüopu kih-e tao mongmei tenang, monghüm me tenang. Hüyangpoi hünghao-a ükengnyu pa yeje, tenyih tenam hatüo ka nyoi te peipu-a. Ükengnyu-a teman hatüo ka nyoi me peiyange Kahwang te üyin jin pemmei ang tampha. Hayimlan phei ngohlak jingne she, hailan phei nyüolak jingne she, üyin pemmei ang tampha she yoppu yahlak jingne she peipu hatüowa sheyongpupa toi ngohnang. Tüokhei me ümei huya tenyap tenap yetüopu ngohyapoi numan-a, tao hatüo te peipu-a tüopa jengsha yeje, hüyangpoi Kahwang moiman yahne peipu she, teikeo shipu ngao, hatüo itamnangki. Khakma peipu hatüo, ümei ma, ünyulan sha ngenang, ütang me ütam ja ngenang, tüophei ma hatüo me ünyulan sheyong ngenang. Ngüt te sheppe peipu, teman sheyong she peipu hatüopa nyih üyong ngohnang. Üno, teman-e Jesu Khrista pupu mo hatüo ngohnang. Üno wangpeng üla mo hatüo kihpu, teman shephei shapu, hatüo kihpu teman-e tao ngohnang. Tüokhei tenyih hatüo ka nyoi me teman shephei shapu, hatüowa Kahwang ompu hipak üyong jane she mengha she yelakpe taowa hatüo inangki. Taowa teman phei shok no yop kenang yoppha. Yashan yale temante shüpshepa, ütahpa, Youngwanpa Jesu, Mon town me jingnyoipu nyulan phei yoppu hipak ja, üno nang ngaonyu tamei hanlak jingne she, hipak ümei phapu jingne she minyong phanang. Yelakpe sha-a, ütan ja mong me, nang ngaonyu tamei hanne tainang, nang üyin jon pha, hüyange nang üte ngao tam pha, hüyange peipu pangnyuwa, hatüo ngao-a moiman-e meng tam pha. Üyin Kahwang te phenne phei, Jesu Khrista min me yoppoi tolan üshei üpa, nang mong-e yao. Amen. Tenap temante phapu hatüo ngao me ka ya te pon hei waolak-a shunang, wangnang, ngenang. Üno Tet Ngao üpong 31, üleng 28 mepu, tapan ngoiye, 30 ngoiye. Tet Ngao üpong 31, üleng 28 mepu, tapan ngoiye hatüo kih-e phayang ngenang. Taowa hatüo ngao-a numan phei i talak hüyangpoi jemjem she taowe, ngao me iwante, hatüo kih-e ngao talak teman phei. Tet Ngao üpong 31, 31 chapter. Hatüo, hatüowa yongpu tei ngao ishi ma, hatüowa sheko nyulan te minyong phapu, yilupu hatüo ngenang. Yeshi kema-a, payongpa te tei talak jingne she, iha te tei talak jingne she, nyuyong hükihpu ja yo, shipu ngao, teman hatüo ka nyoi ngenang. Tüome, Tet Ngao üpong 31, üleng 1 mepu 9 nyipa te ngewan, leiwante hatüo me, inyu-e, i te phapu ngaokem, ngaokenglan ngenangpu. Hüke ngohya, hüke ngohya, hüke nangya shipu. Hüyange, üleng 10 mepu 31 te ngoiwante hatüo me ipu-a hatüowa nyuyong meipu jeng, sheko meipu jeng, i sheko meipu jeng, ma nyuyong meipu jeng. Hatüo nyanpu tüo ka nyoi me teman-e tüo ngenang. Tüowante hatüo me, hatüo teman üpa hatüo üleng 31 te leiwante lei me hatüo me, ahngpa Lemuel, inyu-a nyüo leipu shingenangpu. Lemuel, hatüo teleppu-a Solomon iye, i nokne mengpu angyalan teman shingnang. 700, 700 angyalan yahpu ngenang Solomon-e. I shekone she. Üno ite phongjunlak jingne she, ite paolak jingne she hatüo naoyalan iye yahpu-a 300, 900 sheko yahpu ngenang Solomon-e. Tüome hatüo aope teman hatüo leilak-e leiwante, hatüo Solomon lingpu toi she ütang üshupu ngepu ngohnang pei. Tüo jingne she inyu Bathsheba ipu ngao hatüo ngenang. Hüyange i sheko hatüo Solomon-e yahpu i sheko konyit hatüo angyalan konyit yahpu-a ümeng yeje. I shap me, i jin me. I hangne yahpu yeshi kema, naoya yahpu me relationship pilap ne mengnangpu. Sheko she, ta mata nok hei, mata nok hatüo taitu numan-o. Mata nok hei, mata nok yongpu relationship pilap mengpu. Yingaolak ngao yonge lu ja pei tai ngaonang. Tüo jingne she i Africa mepu ja ya, Asia mepu ja ya, üno tüo mu ja ya, shepu iye hatüo relationship pilap jingne she iye hatüo kih-e yahpu idea ngenang. Hüyangpoi Jesu üküm me i lungmei ne meng, i shekolan-a üno ülao Kahwang te, iman-e peipu Kahwang, yemengpu panglam te meng taipu. I angjing yeipu. Meipu yeje hüyangpoi i angjinglan hatüo kih-e yei taipu. Ipa David-e woipu lam te yejepa hatüo kih-e woi taipu. Hatüo ka nyoi tüo ngenang. Tüo jingne she, ipa hipak me angjing ja ngohpu. Hüyangpoi aope hatüo ka nyoi aope leilak leiwante, i hipak me Southern Kingdom, Northern Kingdom she tamyangki. I Kahwang yeshingpu jeng me hatüo kih-e tampu ngenang. Tüo jingne she, inyu-e hatüo ipu ngaoyang she hatüo kihpu jutai, üno Bible me ipu ngao iwante tüo ngenang. Tüo jingne she, iye hatüo Solomon-e hatüo Kahwang ngao hatüo me tenap teman pei phapu hatüo ngao nyan wante, üling ta phei me tat talüm nyipa te nyan wante, nyanpu me ngepu me, taowe molo molo iwante ike pei. Iwante hatüo me ipu ngao-a, ükao ja me i monghüm yenangpu shekolan phei jingnyoipu. Yeshi kema mong te yemeipu. I hatüo ka nyoi ngeyang, i hatüo nyanpu, yonge nyanpu ja tüo ngenang. Nyishuwa me i mongyonge taipu. I mongyonge taipu. Yani, hükepu. Ütao hüke ja yingnang hahpu te, ja ying ngoh hahpu te she i mongyonge taipu jingne she nyanpu hatüo ka no jiklak she teman ngenang. Tüo jingne she üling 30 üling tapan me ipu me, nanaipu lolamnang, hüyange naoya meipu meng tainang. Hüyangpoi sheko ja aowe, Youngwanpa te yilunang, ya te minyong phalak-a shunang. Nanaipu, yonge meiye, üne nyaipu ne she ngaopu, hatüo naoyalan-o lolamnang. Hüyange naoya meipu meng tainang, hatüowa teman naoshilan-o meng tainang, üno naoyalan-o meng tainang. Hüyangpoi yoi, Kahwang te nyemei lipu sheko i shilak shunang ja she hatüo Kahwang ngao me teman phei hatüo ka nyoi ipu teman-e tüo ngenang. Tüokhei me, taowa sha üwangpa part yejepa nyishuwa part hatüo khao ngaoyange tenyih-a hüke teman phei yahunang. Hipak-a yong tai tepu, okpu shinne 30 minute yingoilak shinne nganglak sha wang taiwe. Hatüo me, i pongtüopu, i shekolan, i sheko, i shekonyu phei, inyu phei, i shing me, i shekonyu phei, i pongtüopu. Hatüo ka nyoi teman-e tüo ngenang. Üling pante aope leilak-e leiwante, wangei ngoipu shekonyu ja aowe tüolak. Question me ngenangpu. Wangei ngoipu shekonyu ja aowe tüolak she i hatüo ka nyoi shekonyu meipu shingpu. I shekonyu meipu shingpu jingne she wangei ngoipu shekonyu-a aowe tüolak. No. Hatüo yashan yalipu. Üno i taiwante ya-a yiknyu phei-o, ünyei toinyu ne, hatüo me shemeng shipu, hatüo ka nyoi ngenang, Kahwang ngao me. Toinyu, yiknyu phei-o, hatüo shemeng me ja. Teman tenyih nyipa yiknyu yenang. Yiknyu-a moilan yiknangki, hüyangpoi Konyak kahtok me yiknyu ngohpu-a hakpa lungpa nok me hei ngohpu. Üno hatüo yiknyu ngohpu-a, tenyih nyi teman koshi koshi te yiknang. Hüyangpoi hatüo ngohpu-a, hakpa nok me hatüo kih-e ngohpu, hatüo ka nyoi teman-e shinge peinang. Hüyange tenyih-a nyihpa moilan me juwan mei tüopu te, moilan me ngohpu ngenang. Tüophei compare ne mengyange i ngaowante, tüo shekonyu no, nok me ngohpu ihim ihim hatüo yiknyu phei sheyongpe ja, toinyu üyong ja she i hatüo ngaopu ngenang. Üno, pen me ja me iwante, ya netanpa, ya te monghahpu angnang hüyange ya aope-o toinan-e